Ab, Nkauj See, hnub no es koj puas khoom os? Yog koj khoom no es koj nrog kuv mus txiav nplooj tsawb ib chim os, ib chim wb los tuav ncuav. Nuj Txeeg thiab Maiv Yeeb nkawd yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug. Txawm yog hais tias nkawd yuav nyob ib leeg ib lub zos, los Nuj Txeeg yeej tuaj mus nrhiav Maiv Yeeb txhua txhua hmo li. Maiv Yeeb, kuv yeej hlub koj tiag, tiam sis tam sim no kuv tseem npaj tsis tau tiav, es koj ua siab ntev nyob tos kuv na. Thaum kuv npaj tiav lawm, ces kuv yeej tuaj coj koj mus ua kuv tus poj niam xwb los mas, es koj tsis txhob txhawj os. Kuv mam li nyob tos koj nawb, es koj tsis txhob ntov qab koj tej lus tso tseg, kuv los yeej hlub koj thiab. Nkawd ob leeg ces yeej sib hlub sib nyiam, sib ntseeg siab heev kawg nkaus. Muaj qee zaus ces Nuj Txeeg yeej tuaj mus nrog Maiv Yeeb lawv ua liaj ua teb, tuaj mus nrog Maiv Yeeb txiav zaub npuas txiav taws, ces nkawd ob leeg yeej nrog nraim ua ke tag li xwb. Ces Nuj Txeeg twb tham Maiv Yeeb los tau ob lub xyoos tom qab no, Nuj Txeeg ces yeej tseem tuaj mus nrhiav Maiv Yeeb txhua txhua hnub. Hnub no los kuj ib yam nkaus, nws tseem cia li taug kev tuaj ces tseem cia li tuaj mus txog rau puag nram ib tug kwj ha. Ces ua cas thaum ntawd Nuj Txeeg tseem cia li ntsia mus pom muaj ib tug hluas nkauj tseem cia li ev tau ib lub kawm taug kev tuaj. Tus niag hluas nkauj ntawd ces yeej zoo nkauj kawg nkaus li. Ces Nuj Txeeg mam li ua tib zoo ntsia no, tseem cia li yog Nkauj See, uas yog Maiv Yeeb lawv ib co viv ncaus kwv tij uas yau li ob peb lub xyoos ntawd. Ces thaum ntawd, hauv Nuj Txeeg lub siab ces tseem cia li hloov kiag lawm. Thaum Nuj Txeeg pom Nkauj See li no tag ces tseem cia li ua rau Nuj Txeeg nyiam Nkauj See lawm tiag. Nkauj See, twb yuav tsaus ntuj lawm, koj tseem mus qhov twg thiab os? Os, Nuj Txeeg, koj los? Twb yog hais tias kuv yuav mus ev txhuv rau puag nram teb xwb os, kuv niam tseem nyob nram tos kuv os. Os, li ntawd los? Yog li ntawd, koj puas kam kuv mus ua koj luag? Twb yuav tsaus ntuj lawm, tsam koj tsis tau luag na. Ab, tsis ua li cas os, kuv mus ib leeg tau kawg los mas. Kuv niam twb nyob puag nram teb tos kuv lawm, tsis muaj dab tsi txhawj li os. Koj kav tsij mus nrhiav Maiv Yeeb os, ntshe tsam no nws tos tos koj lawm os. Ab, Nkauj See, koj txhob maj mus mas. Tau ob xyoos no es koj loj tiav nkauj lawm, es koj puas tau muaj tus hlub ne? Yog tsis tau muaj no ces hmo no es kuv tuaj nrog koj tham rau koj tsev, koj puas kam na? Ab, Nuj Txeeg, koj hais dab tsi li ko? Koj kav tsij mus nrhiav niam laus Maiv Yeeb los mas. Koj tuaj nrog kuv tham li no es tsam niam laus Maiv Yeeb ho tsis zoo siab rau kuv os. Es kuv mus lawm nawb. Hais tag kiag li ntawd ces Nkauj See tseem cia li tig taug kev mus lawm. Ces txij li thaum uas Nuj Txeeg tau pom Nkauj See li no tag, nws twb nyiag nyiam Nkauj See, twb muaj siab rau Nkauj See lawm tiag. Ces nyob rau hmo ntawd Nuj Txeeg tseem cia li hloov siab, tsis mus nrhiav Maiv Yeeb, ces tseem cia li ncaj qha mus rau puag nram Nkauj See lawv lub tsev. Nws tseem cia li tuaj mus nyob rau puag nram tog tsev tos tos, thiab ntsia ntsia Nkauj See ua hauj lwm nyob rau hauv tsev. Ces ua cas ib pliag tseem cia li pom Nkauj See tawm tuaj mus ntxuav tais nyob rau nraum zoov. Nkauj See, koj mas nquag kawg li os, twb tsaus ntuj tas li no es tseem tawm tuaj ntxuav tais thiab. Os, Nuj Txeeg, koj los? Es koj tuaj dab tsi rau ntawm no? Kuv xav hais tias koj mus nrhiav niam laus Maiv Yeeb lawm no. Os, kuv twb mus los lawm os, tiam sis Maiv Yeeb twb mus pw rau puag nram teb lawm. Kuv yuav rov qab mus tsev los, ab, twb tuaj lawm, thiaj li xav hais tias xav los nrog koj txuas lus ib nyuag pliag no. Yog koj tsis xav li cas no nrog koj tham ib nyuag pliag puas tau? Ov, li ntawd los? Puag ta kuv tseem pom Maiv Yeeb nyob rau puag pem tsev ne. Xav hais tias pw rau pem tsev no, ua li cas tseem mus teb lawm thiab ne os? Kuv los kuj tsis paub thiab os. Yog koj tsis xav li cas no, koj puas kam kuv nyob ntawm no nrog koj tham ntxuav tais ib nyuag pliag tag, es kuv mam li mus tsev, koj puas kam na? Ab Nuj Txeeg, leej twg los yeej paub hais tias Maiv Yeeb thiab koj neb sib tham sib hlub zoo heev. Kuv ntshai tsam muaj neeg tuaj pom lawv ho xav tsis zoo rau wb, thiab tsis tag los kuv tsis xav kom niam laus Maiv Yeeb tu siab rau kuv thiab. Kuv xav hais tias wb tham li no xwb txaus lawm os. Ab, kam los mas yeej tsis ua li cas li os. Kuv thiab Maiv Yeeb wb twb tsis tau sib yuav ua niam txiv ne. Thiab tsis tag li ntawd los kuv tsuas tuaj tham nrog ua koj ib tug phooj ywg xwb ne. Thaum pib ces Nkauj See hais tias tsis tham tsis tham no, ua li cas tos nco xwb ces ib nyuag pliag twb dhau. Twb ntxuav tais tag lawm nkawd ob leeg tseem sib tham tsis tseg li. Nkawd ob leeg sib tham ib nyuag pliag, ces Nuj Txeeg tseem cia li txav mus ze ze Nkauj See. Txog thaum kawg ces Nkauj See thiaj li tau nyob rau hauv Nuj Txeeg lub xub ntiag lawm tiag. Nkauj See los nyuam qhuav yog ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav loj hlob tuaj, tseem cia li raug Nuj Txeeg dag Nuj Txeeg ntxias. Txog thaum kawg ces tseem cia li ua rau nws muaj siab lawm tiag. Tsis tag los, Nuj Txeeg yeej yog ib tug hluas nraug uas zoo nraug kawg nkaus. Tag nrho ib cheeb tsam hauv ib puag ncig no, ces tsuas muaj Nuj Txeeg xwb thiaj li txawj zoo nraug. Txog thaum kawg ces nkawd ob leeg twb pib muaj siab, txoj kev hlub ces twb pib loj lawm zuj zus tuaj. Ces twb yeej tau ntau ntau hmo tom qab no, Nuj Txeeg ces yeej tsis tuaj mus nrhiav Maiv Yeeb li lawm. Maiv Yeeb nyob tom tod, ces mam li pom Nuj Txeeg tuaj mus nrhiav Maiv Yeeb ib nyuag zaus, ces tseem cia li ploj qab ntais mus lawm. Tau ob peb hmos ces mam li rov qab tuaj mus nrhiav Maiv Yeeb. Tsis yog hais tias kuv tsis hlub koj lawm na, tsuas yog hais tias ntu no tej niag hauj lwm pem vaj pem tsev ntau ntau, kuv tseem mus pab niam thiab txiv ua liaj ua teb thiaj li tsis khoom tuaj cuag koj xwb. Kuv yeej tseem hlub koj li qub, es koj tsis txhob xav dab tsi ntau ntau, kuv yeej tsis tso koj tseg li os. Ces nyob muaj ib hnub ntawd thaum yav yuav tsaus ntuj, Maiv Yeeb tseem tab tom taug kev yuav mus txiav zaub npua, ua cas nws tseem cia li pom Nuj Txeeg thiab Nkauj See nkawd tab tom taug kev sib tham hais lus luag ntxhawb ntxhi los ua ke. Ces thaum uas Nuj Txeeg tig tuaj mus ntsia pom Maiv Yeeb, ua rau nws kuj txaj muag thiab tseem cia li tsis kav ntsia Maiv Yeeb lawm. Ces thaum uas Maiv Yeeb pom li no nws thiaj li nyo hau ntsia tsis taus nkawd ob leeg. Lub sij hawm ntawd ces Maiv Yeeb yeej paub zoo hais tias tsuas yog Nuj Txeeg yeej tsis hlub nws thiab muaj dua lwm tus tshiab lawm. Ab, Maiv Yeeb, nws tsis yog li koj xav na. Twb yog thaum tab kuv taug kev yuav tuaj tham koj no, kuv tseem cia li tuaj ntsib nws tab tom los teb los, es kuv thiaj li taug kev nrog nws los ua ke xwb, es koj txhob chim rau kuv mas. Koj tsis tag hais dab tsi ntau ntau lawm os. Kuv yeej paub tag lawm. Tau ib ntus no kuv yeej pom hais tias koj txoj txawv txawv, koj twb tsis thooj li tus neeg qub uas ib txwm hlub kuv lawm. Puag ta ntawd yeej ua rau kuv nkag siab txhua txhua yam lawm. Yog hais tias koj tsis hlub kuv tiag no, ua cas koj yuav tuaj nrog kuv tham ntev tag npaum li no, tuaj dag tuaj ntxias kuv kom kuv muab siab rau koj, koj tseem yuav khiav mus muaj lwm tus thiab? Kuv thov txim na, tiam sis koj tsuas xav koj ib leeg lawm xwb. Nws twb tsis muaj li koj xav, kuv yeej tseem hlub koj li qub xwb os. Yog hais tias kuv tsis hlub koj tiag, kuv nim yuav niaj hnub taug kev tuaj deb tag npaum li no tuaj tham koj na, nim yuav tuaj nrog koj nyob koj tham txhua txhua hmo, nim yuav nrog koj mus liaj mus teb los cas? Koj xav hais tias vim yog li cas kuv thiaj li tuaj mas? Vim yog hais tias kuv hlub koj xwb tiag. Nuj Txeeg, yog hais tias koj hlub kuv tiag no, koj coj kuv mus nrog koj nyob yom, coj kuv mus nrog koj nyob hmo no kiag, kuv tsis xav nyob ib leeg lawm os. Ab, Maiv Yeeb, ntshe kuv ua tsis tau li ntawd. Tsis yog hais tias kuv tsis hlub koj, tiam sis kuv twb tsis tau qhia rau niam thiab txiv thiab twb tsis tau npaj dab tsi li. Es cia kuv rov qab mus zaum no, kuv yuav rov qab mus hais niam thiab txiv thiab mus npaj txhua txhua yam kom tiav, es cia 10 hnub tom ntej no kuv mam li tuaj hais koj na, es koj ua siab ntev nyob tos kuv. Maiv Yeeb ces yeej tos ntsoov kom Nuj Txeeg rov qab tuaj cuag nws xwb. Txawm yog nws yeej paub zoo hais tias ntshe Nuj Txeeg yeej yuav tsis tuaj nrhiav nws lawm, tiam sis hauv nws lub siab ces yeej tseem cia siab ntsoov hais tias saib Nuj Txeeg puas yuav rov qab tuaj cuag nws. Ces nyob rau hmo ntawd Maiv Yeeb thiaj li taug kev mus rau puag nram Nkauj See lawv lub tsev. Thaum nws tuaj mus txog ces nws tseem pom Nuj Txeeg thiab Nkauj See nkawd tseem tab tom zaum sib tham ua ke luag ntxhi xwb. Nkauj See, koj nyob no ces ua siab ntev nyob tos kuv na. Li peb hnub tom ntej no kuv mam li tuaj coj koj mus ua kuv tus poj niam, mus nrog kuv nyob na. Nuj Txeeg, yog hais tias koj hlub kuv tiag no, kuv yeej txaus siab mus nrog koj nyob. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd, Nkauj See los kuj sawv tib ntxov los ua tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev li qub. Ua cas nyob nyob ces tseem cia li pom Maiv Yeeb tuaj tshwm rau ntawd. Ab, Nkauj See, hnub no es koj puas khoom os? Yog koj khoom no es koj nrog kuv mus txiav nplooj tsawb ib chim os, ib chim wb los tuav ncuav. Ab, niam laus, kuv xav hais tias hnub no kuv yuav mus teb no, tiam sis yog hais tias tsis muaj leej twg nrog koj mus es kuv mam li ua koj luag nrog koj mus los mas. Mus los es kuv mam li lawv qab mus teb os. Nyob rau hnub ntawd ces Nkauj See kuj pom tau hais tias Maiv Yeeb me ntsis txawv txawv lawm, tiam sis nws kuj lees yuav nrog Maiv Yeeb mus thiab, vim yog nkawd ob leeg los yeej yog viv ncaus nyob koom zej koom zos, ces nws tseem xav hais tias ntshe Maiv Yeeb yuav tsis ua li cas rau nws li. Ces nkawd ob leeg twb taug kev mus rau puag tim hav zoov li ib nyuag pliag, ces nkawd tseem cia li mus txog rau ntawm ib sab niag pob tsuas. Ces tseem muaj ib txoj niag kev me me raws sab niag pob tsuas ntawd mus rau puag tom teb no. Thaum ntawd ces Nkauj See tseem cia li taug kev ua Maiv Yeeb ntej. Nyob rau tag kis ntawd ces nkawd ob leeg yeej tsis sib tham ib lo lus li. Maiv Yeeb ces yeej taug kev raws Nkauj See qab los ib nyuag pliag, ces nws yeej tos ntsoov lub sij hawm thaum uas Nkauj See tsis nco qab ceev faj ntawd. Thaum no ces nws tseem cia li nthos kiag ib yag niag qws ntoo loj tsis loj los, ces nws tseem cia li sib sib zog tib ntaus rau ntawm Nkauj See lub niag xub qwb. Ua cas yuav mob ua luaj li os? Cas mob tag npaum no? Niam laus Maiv Yeeb, koj ntaus kuv ua dab tsi na? Thaum no ces Maiv Yeeb yeej sawv ntsia tib lub niag ntsej muag dub txig tuaj, yeej tsis hais ib lo lus li. Tam sim ntawd ces nws tseem cia li txav kiag mus ze ze Nkauj See, ces tseem cia li tib thawb Nkauj See poob kiag sab niag pob tsuas ntawd los. Sab niag pob tsuas ntawd los yeej tob rawv thiab, yog hais tias poob mus ces yeej yuav tsum tuag xwb xwb li. Thaum no ces Maiv Yeeb thiaj li tig kiag khiav tsuj tsuaj rov qab los mus rau puag pem zos. Ces thaum Maiv Yeeb khiav los mus txog rau pem zos thiaj li ncaj qha mus rau puag nram Nkauj See tsev, thiaj li mus hais qhia rau Nkauj See niam thiab txiv. Thaum no ces lawv pab kwv tij mam li sib raws tuaj mus rau puag tim sab niag pob tsuas uas Nkauj See poob rau tid. Thaum tuaj mus txog ces yeej ua rau lawv txhua leeg poob siab tag, mam li tuaj mus pom Nkauj See lub cev thiab lub ntsej muag mas yeej lo ntshav li, ua pa yau yaub kawg nkaus tsis tau tuag, tiam sis yeej hais tsis tau ib lo lus dab tsi li lawm. Nkauj See txoj sia ces yeej tshuav tu lawm xwb. Thaum no ces lawv thiaj li sib pab muab Nkauj See lub cev kwv rov qab los mus rau puag tim zos. Ces ua ntej thaum lawv los tsev tseem cia li muaj Nkauj See lawv ob tug kwv tij nce los mus saib rau puag saum txoj kev uas Nkauj See poob pob tsuas ntawd. Ces thaum nkawd nce tuaj mus txog rau saud, ua cas tseem cia li pom ib co niag ntshav lo rau ntawm ob peb lub pob zeb ntawd, ces mam li pom cov niag nroj vau es mam li poob pob tsuas mus. Thaum no ces Nkauj See lawv ob tug kwv tij tseem cia li pom tau hais tias txawv txawv kawg li. Yog hais tias Nkauj See ntog rau ntawm ob peb lub pob zeb ntawd, ces Nkauj See yeej yuav tsis poob pob tsuas mus li. Txoj kev uas Nkauj See yuav poob pob tsuas tau, ces yuav tsum yog mus ntog ze ze rau ntawm sab niag pob tsuas xwb. Yog hais tias zoo li ntawd tiag no, ua li cas cov niag ntshav es ho lo rau pem ob peb lub pob zeb pem no thiab? Ces yeej yog ib yam uas txawv kawg nkaus li. Ces thaum lawv los mus txog rau pem zos, ces Nkauj See lawv pab kwv tij thiaj li hu Maiv Yeeb tuaj mus noog. Lawv noog mus noog los npaum li cas los Maiv Yeeb yeej tsis lees kiag li. Maiv Yeeb tseem cia li ua txuj quaj quaj thiab tu tu siab kawg nkaus. Ces thaum Maiv Yeeb tsis lees li no lawm, Nkauj See lawv pab kwv tij los kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab, vim yog hais tias kuj tsis muaj pov thawj txaus. Ces lawv thiaj li hais tias, cia kho kom Nkauj See zoo tso es mam li noog qhov tseeb ntawm Nkauj See xwb no. Tiam sis yeej cuag li lub ntuj tsis muaj qhov muag. Tau li ob peb hnub tom qab no xwb ces Nkauj See uv tsis tau nws tus mob, ces nws tseem cia li tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd Nkauj See lub moo tuag, mam li nrov tuaj mus txog rau ntawm Nuj Txeeg. Ces thaum Nuj Txeeg tau hnov ces nws yeej paub thiab xav hais tias yuav tsum yog Maiv Yeeb muab Nkauj See tua xwb xwb li. Tiam sis nws kuj kav liam tsis xav hais li cas, kuj tsis xav nrhiav plaub nrhiav ntug rau nws tus kheej thiab. Ntawm Maiv Yeeb los kuj xav hais tias Nuj Txeeg los yuav tsum paub hais tias Maiv Yeeb yog tus tua xwb xwb li, ces Maiv Yeeb los kuj tsis kav yuav mus hais li cas rau Nuj Txeeg li lawm thiab. Tsuas tau nyob tos hais tias thaum twg Nuj Txeeg puas yuav tuaj nrhiav nws xwb no. Tiam sis ua li cas tau tsis ntev tom qab ntawd xwb, ces tseem cia li hnov moo hais tias Nuj Txeeg twb mus yuav tau ib tug poj niam tshiab nyob txawv zos lawm, ces tseem cia li tseg Maiv Yeeb tso cia. Ces twb tau li ob peb lub hlis tom qab ntawd, ces twb tsis muaj leej twg hais txog thiab noog txog Nkauj See txoj kev tuag li lawm, thiab tsis muaj teeb meem dab tsi yuav tshwm sim li thiab. Thaum no ces Maiv Yeeb thiaj li xav hais tias, ntshe nws yeej dim tsis muaj dab tsi lawm no. Ces nyob rau ib hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj, Maiv Yeeb thiab Maiv Yeeb niam nkawd tseem tab tom taug kev los teb. Ces nkawd ob leeg tseem cia li taug kev los mus txog rau ntawm sab niag pob tsuas uas thaum ub Maiv Yeeb tau muab Nkauj See thawb poob qab tsuas ntawd. Ces ua li cas tam sim ntawd, Maiv Yeeb tseem cia li tig mus ntsia pom muaj ib tug poj niam hnav tau tib niag cev khaub ncaws qub qub zaum nyob rau tom ib lub pob zeb. Ces ua li cas cuag li thaum ntawd ces Maiv Yeeb twb raug tus niag ntawd mooj lawm. Tom nco, ua li cas tus niag ntawd ces tseem cia li tig kiag nws lub ntsej muag tuaj. Maiv Yeeb poob siab nthav tam sim ntawd, lub niag ntsej muag ntawd ces tseem yog Nkauj See lub niag ntsej muag lwj kam dhi ntag, txaus ntshai. Maiv Yeeb, Maiv Yeeb, koj puas hnov na? Koj ua dab tsi os? Mus, tsaus ntuj lawm es wb mus, ua cas koj pheej tsis teb niam li na? Thaum no ces tseem cia li ua rau Maiv Yeeb ceeb tib plhaw, nws mam li tig los mus ntsia kiag nws niam, ces zoo li nws niam ces twb hu hu nws tau ib nyuag pliag lawm. Thaum no ces Maiv Yeeb mam li tig rov qab mus ntsia rau ntawm lub pob zeb ntawd no, ua cas ho tsis pom tus niag ntawd lawm. Thaum no ces tseem cia li ua rau Maiv Yeeb ib ce mas xob xob kawg nkaus txaus ntshai li. Niam, yog li ntawd wb mus, zoo li kuv tsis tshua taug luag li lawm a. Ces ua cas nyuam qhuav tau kiag ob hnub tom qab uas nws pom tus niag dab Nkauj See ntawd xwb. Ces Maiv Yeeb tseem cia li los mob sawv tsis taus noj tsis taus, ntshai kawg nkaus, ces tseem cia li ua rau nws cov plaub hau hle tag li los, thiab ua li cas zoo li muaj mob thiab hnyav hnyav rau ntawm lub niag xub qwb kawg nkaus li. Cuag li yeej muaj ib yam dab tsi uas zaum rawv rau saud. Ces ua li cas nyob rau hmo ntawd thaum lub sij hawm uas Maiv Yeeb tseem tab tom pw nyob rau hauv txaj, ua cas nws tseem cia li hnov tau hais tias txias txias thiab xob xob kawg nkaus. Tam sim ntawd ces nws mam li rua muag kiag los mus ntsia no, ces ua cas tseem cia li pom kiag ob tug txiv neej yawg dub txig sawv nyob kiag rau ntawm nws taw txaj ntag. Koj yog ib tug poj niam ua siab nyoo siab lim hiam. Hnub no ces peb yuav muab koj daim ntaub daim ntawv txiav tseg cia txij no lawm xwb. Hnub no wb ob tug ntawm no yuav los coj koj, tos koj mus nyob koj lub txim no. Thaum hais li ntawd, ces ob tug txiv neej yawg dub nciab ntawd tseem cia li nkag los mus ntes kiag Maiv Yeeb los. Thov nej thiab, kuv yeej lees txais kuv lub txim txhaum lawm. Tiam sis qhov kuv ua tau li no, tua tau li no los twb vim yog Nuj Txeeg na. Twb vim yog hais tias nws tuaj dag ntxias kuv, ntxias kuv muaj siab lawm nws ho mus muaj dua lwm tus. Kuv tsis zoo siab, kuv tsis txaus siab, kuv thiaj li tau muab Nkauj See tua lawm. Tej teeb meem no vim yog Nuj Txeeg na. Tsov tom niag txiv nev ntawd, nws nyiam yuav siab coob dag tus ub tus no kom sib tua tuag. Yog zoo li no lawm, ces kuv yuav tso cai kom koj rov qab mus coj niag txiv nev ntawd los, coj los nyob theej txhoj nws lub txim no. Ces txij li thaum Nuj Txeeg tau mus yuav poj niam lawm, ces nws yeej los nyob ua neej yam ntsiag moo to kaj siab lug. Ces nyob muaj ib hmo ntawd, Nuj Txeeg tseem cia li tuaj mus zov npua teb rau puag saum ib lub niag ntxoov nyob rau puag pem hav zoov ib leeg. Nyob rau hmo ntawd ces yeej qaim hli nrig thiab tej niag huab cua ces yeej txias txias kawg nkaus. Nuj Txeeg ces tseem cia li zaum tos tos ib nyuag pliag, ua cas tam sim ntawd ces nws tseem cia li tig mus ntsia pom kiag ob tug niag dub txig sawv nyob kiag rau hauv qab ntxoov hauv. Ces ua cas ob tug niag ntawd mam li maj mam tsa ob niag lub taub hau tuaj, ces lub hli mam li qaim ua rau Nuj Txeeg pom hais tias ob tug niag ntawd ces yog ob tug niag dab tuag qub hluas nkauj ntag. Koj tus niag Nuj Txeeg, neeg siab phem lim hiam ntawm koj, twb vim yog koj dag dag wb ob leeg thiaj li tuag. Qhov kuv ua li no twb vim yog koj tus neeg ntawm koj ntag. Hnub no kuv rov qab yuav los coj koj mus hais plaub hais ntug hauv dab teb nawb. Neb na, neb ob tug ntawm neb na, neb ob tug ntawm neb twb tuag lawm na. Nyias nyob nyias na, dab nyob dab na, nyob neb na. Kuv tseem muaj poj niam me nyuam tub se, kuv yuav nrog kuv poj niam nyob na. Khiav mus, koj tsis khiav mus na. Thaum no ces Nuj Txeeg yeej ntshai heev, ces nws thiaj li tsa kiag nws rab phom tsom kiag qw qw mus rau ntawm ob tug niag dab tuag ntawd. Nuj Txeeg thiaj li tua kiag tib phom rau. Thaum no ces Nuj Txeeg mam li rua muag thiab ncav mus saib mus xauj, ua cas ho tsis pom ob tug niag dab tuag ntawd lawm. Thaum no ces tseem cia li ua rau Nuj Txeeg poob siab thiab ntshai heev, nws thiaj li thaub qab khiav ceev tsis ceev. Tam sim ntawd ces tseem cia li tsis nco qab ceev faj, ua rau nws tseem cia li poob kiag rau saum lub ntxoov saud los. Thaum no ces Nuj Txeeg lub cev tseem cia li poob los, caj dab los mus tsawm kiag rau hauv av ces tseem cia li ua rau Nuj Txeeg lov caj dab lawm. Thaum ntawd ces nws yeej ua pa hlob pa yau hais tsis tau ib lo lus li. Ces thaum ua ntej nws yuav tuag ces nws tseem cia li ntsia mus pom